ए वांदरा, ए ले लोटी भरी ला पाणी री। ओ दाजी, मारो नाम वांदरो कोनी, थे मने इतर मत कया करो। हाँ। ए सोरा, तू तो मारो प्यारो सोरो है, तो थन तो वांदरो ज कहूंगा नी मु, हैं? फेर भी मन हाऊ नी लागे इतर, मारा दोस्त मन सब वांदरो वांदरो के। ए वांदरू सोरू जाई रू, वांदरू सोरू। ए, थारे सो दोस्त में कई अकल वणा, काम इन करे वणा दाजी रू। तू तो देख मारो प्यारो पोतो वांदरू। हाँ हाँ, मु अच्छो पोतो। तो मन जिमाड़ा लई जाओगा क्या? अबे थे जाओगा तो विवाह में? हाँ हाँ, ले जाऊंगा के। तो चाला, जिम्मन चाला। हाल क्या जिम्मान साले? पत्रिका तो आई कोनी घरे ने, तू पाणी लोटी भरी ला। अरे यार, पत्रिका कदे आगा? आपणे न्यू जिमावा फोकट में। हैं, फोकट में क्या सल जावे? आपणी इज्जत है के? ई थारा दोस्त कोनी वी शगुड़ियो वी, वणा हरका लोग जावे फोकट में जिम्मान तो। दाजी, क्या न क्या तो वे, चालो नी जिम्मा ने। अरे पर क्या वेगा जिमणू का रे, आपणा के मालूम कई? अरे वेगा क्या न क्या, चाला आपणे तो जिम्मा ने। नी, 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 तू मारो वांदरू प्यारो बेटो है ने, ऐसा नी करनो आपणे। रुक, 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 देख पामणा आया, देख या जीप केरी है नवी नवी। दाजी, मन लागी रू पत्रिका देवन आया वेगा। अरे हाँ रे, का रे यो तो, यो मांग्यो है, मारो स्कूल रो फ्रेंड। ए, थानो भी फ्रेंड थो? नी, नी तो कई, मैं वगर फ्रेंड रा था कई? का रे फतेराम, ओरख्यो क नी ओरख्यो मने का रे? हाँ? कशी बात कर रो का रे मांगीलाल? थने नी ओरखूं, मारे स्कूल रो बेस्ट फ्रेंड तू है। बे, बे। अरे देख, ओरखी लिदो, ओरखी लिदो, मन मालूम थी तू मन ओरखी लेगा यार। चला बैठ, बैठ। हाँ, हाँ। अच्छा, कार्या ने भी लायो। पर का रे कार्यो कतरो बड़ो वई गयो यार। अरे, उमर तो सोटी, खाली लंबा वई गया, ई लंबी थड़ी रा। बे, बे कार्या, तू भी बे। हो काकसा। ए, का निचे का बई रो? न्या आई नी, खटला बे नी। नी, कई बात नी, मु तो निचे ज बई लूंगा। अरे पर, अरे नी रे, बई जागा यो तो। अरे पर मां घरे पामणो आयो यार, हेटे बेवाड़ू के मु? अरे कोनी, कोनी, मु बई जाऊंगा, बई जाऊंगा। तो आज कई तर दर्शन होया थाना? अरे नाना, पाणी लावे नी। अरे कोनी, कोनी, पाणी जरूरत नी है नाना, मत जा, मत जा। मु क्या जाई रो मां? अरे, इतर बात करे पामणा ती, हैं? अरे कोनी, कोनी, सोरा है, ये तो कई हमजे। अरे मु कई, आई मारे यो कोनी कार्यो आपणे, विवाह आयो एरो। कई बात कर रो, आपणे कार्या विवाह? का रे हाल तो एरी उमर ही कई है यार। अरे नरी उमर है तो, हगई वईगी तो हेलके देव उठता विवाह करवा रू थू, तो वईगी तारीख फिक्स, तो आपणे विवाह है तो पत्रिका देवन आया मैं। हाँ तो दो नी पत्रिका। मन मालूम तू मारो स्कूल रो फ्रेंड है, तू मुंडे मांगी ले, ले आ पत्रिका। कतरी तारीख रे दन है? हाँ, अच्छा, अच्छा। हाँ, वा देखी लूँ मैं। हाँ, तो आणू है नी? आवांगा, आवांगा। कण तारीख रे दन देखा राख्यो मांडो? यो तो कई बोले, 19 तारीख रे दन तो यो है मांडो, ने 20 तारीख रे दन घर विवान, 31 तारीख रे दन हंजे वरात जागा। ए, 21 तारीख रे दन हंजे वरात जागा। कणी गाम जागा देखा वरात? तो आपणे जागा नी, उनखेड़ी? हाँ, हाँ, उनखेड़ी। अच्छा, अच्छा, घणा दूर लई जई रहा हो वरात। क्या दूर, 2 किलोमीटर तो है खाली। हाँ? आपणे उनखेड़ी में केरी नानी देखा? अरे वी कोनी यार, कई नाम वणा रामचंद्र जी। हाँ वी, कई बोले वणा ने यार, वी आमलिया वारा। अरे रामचंद्र तो आमलिया वारा। अच्छा, वां वई कई? हाँ, हाँ, वांज वई, वांज वई। हाँ, जद तो फिर बढ़िया आदमी। हाँ, हाँ, बढ़िया आदमी है। आया था आपणे नाना ने देखवान। तो लगन मलाया कि नी मलाया? ए, क्या लगन मलावा, टेम ही नी मल्यो, आपणे नाना रे, नानी रे जमी गयू, सब हाऊ है। हाँ, हाँ, सही है, न्यू लगन मलावन क्या दिक्कत हिक्कत आई जावे, अणती आपणे मली गयू सही है। ले, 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 सा उकार रे, कई नाम वांदरा। का रे, यो कसो नाम का रे वांदरू? अरे, मु तो इने प्यार ती वांदरू कहूं, न्यू तो एरू अक्षय नाम है। अरे, पर थोड़ू बकेत बोलाड़ यार, वांदरू कई नाम है कई? अरे, वो तो प्यार ती केणू पड़े यार, देख तू थारे सोरान प्यार ती कार्यो के, जबकि एरू नाम कारूलाल है। हाँ, हाँ, या भी सही बात है। ले, सा उकार रे वांदरा। ए फतेराम, मैं थन काई रू भी नट्यू है ने, तू सा कट नी उकारेगा देख। ए, नी, नी, देख, तू नरा दन बाद आयो न, चा पीन जाणी पड़ेगा थन। देख, थन मारी कसम है, सा नी उकारेगा तू यार, नरी जगा सा ने, हर जो घरे जाई रहा पत्रिका देवन, वहाँ सा ज सा पिवाड़ रन। वा, चल, ठीक है। तो लाड़ी सिंतरा इंतरा, थाने सिंतरा इंतरा ले आया? हाँ, सब लाना है हाल तो। कदी लावोगा का रे, 21 तारीख के दन तो विवाह है ने। ए, 3 दन रो विवाह है रे। का रे, रकम लाया कि नी लाया लाड़ी रे? लाया, लाया। ध्यान राखजो रे, चोरिया घणी वेवा लाग गई अबे। रकम रो ध्यान राखजो। अरे हाँ रे, मालूम मने, पठू डरा मती अबे मन। अबे जाऊं मु। हाँ, हाँ, जा, जा। कदी सा पीतो वे, पी ले भले। अरे नी, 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 जावा, जावा। चालो, चालो। अबे फतेराम जावा, है नी? हाँ, ठीक, ठीक। ए, आजे जरूर हो। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल आऊंगा। का रे वांदरा, आयू क जिमणू, देख। अरे पर दाजी, यो तो 21 तारीख रे दन है, आपणे अतरा दन वच में कई करांगा? अरे यार, 2-3 दन पहला तो मोसर थो, मा गुलाब जामुन, मावा बाटी ने सब खादू थे, तो फेर थारे। अरे, आपणे कारिया रे मांडा में जावांगा, गुलाब जामुन खावांगा। ओ, गुलाब जामुन री चाशनी, खोपरा पाक रो खोपरो, जलेबी री चाशनी। अगर दोस्तों, आप भी चाहते हो कि आपको भी जलेबी की चाशनी मिले, तो हमारे चैनल को फटाक से सब्सक्राइब कर दे, वो लाल कलर का बटन दबा देना, है ना? और आपरे घरे भी अबे पत्रिका आवा लाग गई वेगा, जे देव जो उठी गया है, तो मणाने बताड़जो कमेंट करी कि क्या क्या री पत्रिका आई है, तो मैं भी जिम्मान जावा कदी।